Аллахьан бу хастам. ХӀара беркате еза хан тӀееача, шайтӀа догӀу хьо Аллахьан тӀевирзинчуьра юхаваккха. ДӀабаханчу мархи баттана, тӀебеанчу мархи баттана юккъахь ахь дуккха къинош летийна хьуна олий дагатосу цо. Даккхийнарш, кегийнарш, дуккха ирчу хӀуманаш. Цо олу хьоьга, ялсаманин неӀарш йиллина ялахь, хьо воьдий ца хаьа хьуна цу чу. Амма ас дӀабоху хьоьга, тергал ма делахь и васвас. Аллахь шен лайш жоьжахатех хьалхабохучу хене ваьккхина хьо, хьуна гечдан лууш. Делахь, хӀинца хьо тӀеверза цунна даггара. Хьо ма хилалахь ШаӀбан, Жумада, РабиӀ, Сафар, Мухьаррам, иштта кхидолу беттанашкахь санна. ТӀеверза Аллахьан. Ахь ала: «Я Аллахь, хьуна тӀеверза сихло-кх со, хьо резо». Ахь ла ма дегӀалахь вон доттагӀчуьнга, хьайга бохуш волу: «Вай хӀинций садоӀуш ду». Нах терхьаламашка боьлхучу хенахь, цара олу: «Хьаволан тхо долче, жима садоӀа вай». И мел чӀогӀа бусулба стаг санна кечвелла хиларх, я хьан уллера бусулба ваша валахь, хууш ца хууш, мархи беттан диканах хьо ваккха гӀерташ уьш хилахь, тергал ма белахь уьш. И васвас шайтӀанера хуьлу хьуна, иштта нахера хуьлу хьуна. Иштта тергам бай ахь ма ала: «Ас доккха къа латийна». Муххале ахь ала: «Сийлахь воккха Аллахь ву сан, суна гечдеш». Иштта ахь тергал ма е мархи баттахь хьайна хуьлуш йолу хало, мацалла, наб ца яр, кӀадвалар, йовхо. Ахь ала: «Мархи бутт ялсаманин неӀаршах неӀ ю-кх». Аллахь мархи баттахь кечъеш ю-кх ялсамане. Аллахь мархи баттахь дӀайоьллуш ю-кх ялсаманин неӀарш. Аллахь мархи баттахь малх дӀабузучу хенахь шайн къинош хьулбинарш хьалхабохуш бу-кх жоьжахатех. Юха ма хьежа, хӀокху мархи баттахь ахь доладе хьайн керла дахар дӀа. ХӀокху мархи баттахь ахь даггара дина долу тоба бахьана долуш, буьйсанашха цхьаьна буьйсанна даиман ирсе хир болчарна юккъе дӀавазвийр ву хьо, цул тӀаьхьа ирс дар хӀун ду ца хууш. Юха боху ас: тергал ма де, тӀеверза хьайн Аллахьан, сихо еш, хьалхе йоккхуш. Аллахь Ӏалаш дойла шу.